Waato kaŋ ra Elizabet ga hima ka du nga boŋ to, a du izaaru. Nga taalammey nda nga borey maa kaŋ iri Koyo hanse ka hinne a ga. I ɲaali a bande. Jirbi yaahanto hane, i koy zanka daŋ bangu. I na maaɲo daŋ Zakariya, kaŋ ti baabo maaɲo. Amma ɲaŋo zaabi ka ne: «Kala kala! Maaɲo si ciya nda kala Yehiya.» I ne a se: «Boro kulu si ni borey ra kaŋ ga maaɲo wo go.» I šelaŋ baabo se nda kabe k'a hã wala maa fo no a ga ba a ma huru zanka ga. Zakariya ne i ma kate walha. A hantum a ga ka ne: «Maaɲo ti Yehiya.» Borey kulu boŋey haw. Dogo din da miɲo feera, deeno hun danjiyano ga, de a šelaŋ ka albarka te Irkoy se. Ngi taalammey kulu humbur, de mo Žude ganda tondi hondey kulu ra, hayey kulu harandi kaŋ teendi. Borey kulu kaŋ maa hayey n'i di ngi biney ra, de i ga ne: «Macin no zanka wo ga tiya?» Iri Koyo go a bande. Zakariya, zanka baaba, to met nda Hundi Henananta, de a na hayey har kaŋ ga kaa ka te. A ne: «Albarka ma bara iri Koyo se kaŋ ti Izirayel Koyo, zama a na nga jama hawgay, a n'a sawal. A na hallasikaw gaabante fattandi iri se nga tamo Dawda hugo ra, sanda taka kaŋ a n'a har za alwaatey kulu ra nda annabi henanantey miɲey, kaŋ iri hallasiro g'iri kaa iri iberey nda borey kulu kaŋ ga konna iri kabey ra. Taka wo nda a hinne iri hayragey ga, de a mana dirɲa nga amaana henananta. Zama a nka ze iri kaaga Ibrahima se, kaŋ nga g'a doonandi iri se, iri ma nga gana bila humburay, waati kaŋ nga n'iri kaa iri iberey kabey ra. Iri ma dira nga jine iri hunaro kulu ra, henanyaŋ nda šerretaray ra. Ni, zanka kacca, i ga ne ma ne annabi kaŋ hun Jeeranta do, zama n ga kaa iri Koyo jine ka nga fonda hanse, hala ma nga jama bayrandi kaŋ zunubey yaafa ra hallasiyaŋ go. Zama Irkoy hanse ka hinn'iri ga, wo se a ga gaay fattandi iri se kaŋ ga hima nda wayna kaŋ ga fatta beena ra, ka borey kaŋ go kuba ra nda wey kaŋ go buuyaŋ fonda ra no gaay, k'iri ce dira gongu alaafiya fonda ga.» Zanka kacca ga beeri, de nga lakkalo ga tonton. A cindi saajo ra hala hano kaŋ ra a kaa ka nga boŋ bayrandi Izirayel se.